Laizing ni, August 21. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Sawltak a lian 4, a neu 32 pan 37. Kuamah in ama neihsa khempeuh aituam neih loin na khempeuh nei tang uh hi. Sawltak a lian 4, a neu 32. A kisam mite vak in. Lisa le a pasal McMillan in Alabama gamke Brewton khua ah an sai namtuam khat nei uh hi. Amau pen an ne dinga kigualte sum la loin an lum litlit gilvah takin vak uh hi. A nupa un a sumkhol sunsun sung panin khat veivei an ngawl, an sai-a an ne kha khol lo teeksiate ading a vaihawm uh ahi hi. Amau zong huhngetna bung khat koih uh hi. Lisa in khat veivei bangmah om lo, khat vei le lungdam cih laidal no, khat vei ciang la dollar 1,000 khat bang om a, ka kisap zah uh ngah den ung. Ko ngimna hih leh a kisamte vak ding, vang guan kik ding, khua le tual khat vaihawmsak ding, ci hi. Pasian tungah a kinga lo hi leng, gilkial dangtakte vak ding cih pen baih lo hi. Lungdamna thubute sungah Jesu in mi tul tampi a vak ma-in a nungzuite zawn a, amaute nek theih khatpeuh pia un cih kimu thei hi. Sawltak sungah tanglai pawlpite in na khempeuh nei tang uh ahih manin amaute lakah mizawng khat zong om lo cih kimu thei hi. Tampi mahin a neihsate uh zuakin a sum ngahte sawltakte pia uh a, mikim tungah kitangsapna zui-in hawmsak uh hi. A neihsa khempeuh Pasian a ahih lam tel ahih manun amau ngah sung pan midangte ading phal takin zang uh hi. Pasian in hong sik hi. Khat veivei ama khut mahmah tawh, khat vei le a mite khut tungtawnin hong sik hi. A kisam mite i dip theih nangin aman eite kitangsapna hong dip hi. Pasian in na kitangsapna hong bangci sik hiam? I kim le kianga mite i huh zawh nangin Pasian tawh bangci kikop ding i hiam? Kong it Pasian, ka nuntakna sungah kicing takin nong sik manin ka lungdam. Nong piak tampite midangte a hawm zo dingin hong siam ta in. Amen.